Hello, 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 hello. Ready, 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 1, 2. ओ अंजलि, अंजलि, गुलाब जामुन दे, अरे। गुलाब जामुन दे दे। अरे अंजलि, गुलाब जामुन दे, गुलाब जामुन, गुलाब जामुन दे। ए अंजलि। तेरी मार, आदो बूढ़ो हो गयो रे तू। अंजलि, अंजलि कर रो ना, गोदड़ा ने बात में भरी ने। तू है क्या? अरे दादा, हद वई गया। अरे यार, हूँ हुतो तो रे। हाँ, थोड़ी फिल्मां कम देख्या कर। अरे हाँ, हुतो तो रे, हुतो। कई लू? कदी हाका कर रो, उठ रे, उठ रे, उठ रे, हुणे नी रो तू। अरे, एक हाका में उठ जाऊं यार। हाँ। ना, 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 गाबा ने बात में भरी ने अंजलि, अंजलि, अंजलि कर रो। मने यार, मु तो एक हाका में उठ जाऊं यार। हाँ। मारे तो असी नींद है ना, पूछे मत तू। वा देखी ली मैं वा। हैं? देखी ली वा। ना, तो ते कीदो ही कोनी, वो तो आई ने तक कई करू तो, मार तो हेठा पड़ी गयो मार तो। अरे हेठा नी पड़ी गयो, लात री दीदी मैं, जद जाई ने उठ्यो तू। हाँ, तू रहण दे यार। असी तो नींद काढ़े के कुंभकर्ण पड़ते हुतो तो तू, ने कह रो के मु एक हाका में उठी जाऊं। अरे वो पाणी वाय तो राते यार, कदी वई गी थोड़ी घणी यार। और का यार तू? अरे न्यू यार, मैंने क्या यार, झाला यार, मेरे कने ही मारे गांव में अतरा विवाह हो रहा है, हेरे मेरे अतरा विवाह, हगा होई में अतरा विवाह हो रहा है यार, कोई न्यू नी कह रो कि यार, थाने नाम री पत्रिका है कि आज। हाँ, एनी मार अतरो ही व्यवहार नी के अपणो। कई ना के यार, कई हमज में ही नी आई रो। वाजा ने डीजे कान पड़ी ने, जीमवा ने बुलाई री मार तेरे। कोई न्यू नी कह रो कि यार, थाने नाम री पत्रिका है, मां तो कान तरसी गया, कोई आई ने कह दे कि यार, पत्रिका है थाने नाम। हाँ यार, भर भरू यार। ते यार, एनी मार, जीमण तो ठीक, मने तो कोई परोसो दई दे नी, तो राख लूं, पर परोसो दे रहा री माने तो कोई। कोई न्यू नी कह रो कि आ जाओ यार, कोई फोन करी ने कह दे अगर मने कि आ जाओ जीमवा ने, तो मु पाटे ही ठोक। और कई यार, के मनक तो माय री कोनी आपा, एनी मार। कई ना के यार, कई कर लग गया। तेड़ो रे भाई, तेड़ो। ओ दादा, ये एल बार ने आती पत्रिका। ओ दादा, बात तो सुनो। ओ दादा, बात तो सुनो। बंद, बंद रह जा, बोल मत। ओ दादा, बात तो सुनो। बात करवा दे पेला मने दोई ने। बस, बस, बोली ने जरूर कर दीदू। अबे चुपचाप। हाँ, तो आनंद आई जा, आनंद। मजा आ गया यार, जणी री आस कर रहा था वो काम हो गया यार। अतरी खुशी। अरे मालिक, अतरी खतरनाक खुशी। कदी भी नहीं मने अतरी खुशी। मजा आ गया। मजा आ गया, मजा। मजा आ गया। मजो आयो यार। ओ दादा, बात तो सुनो। अरे तू चुप रे यार, तू चुप रे। चुप रे। चुप रे, बात कर यार। तो फिर कई तो के आगे धामो चालो रे? चलांगा। तो मारी बात सुन। हाँ। वो वेगा तो डिनर वेगा। हाँ। ठीक है? हाँ। कह रहे या पटेल भरी आई है नी? हाँ। हाँ, तो डिनर वेगा, उबा उबा खाओ। अरे पकवान भी पांच ही बणेगा ने। है, कोटे पकवान? पांच के मैं हमटा बणे देख्या। दादा, बात अरे तू चुप रे यार। चुप रे, सफा चुप रे। हमटा बणे, पांच थोड़ी बणे कई। हाँ, हाँ, हाँ। कड़का कड़का भाटा, रायतो, पतासा, चटनी ने। हैं। पंड संड, लीमड़ा पाना सब्जी ने। हाँ, हाँ, यार, घणो बणेगा, घणो। तो लिंबू री बोरिया ने। हाँ। कई के अचार ने, और ये कई के खेदड़ा पाला ने पापड़ा। हाँ। कई के नूडल ने और। नसो रे यार। दिमाग खराब वई जा, कां तो खतरनाक पकवान बणे। अरे, खावांगा यार। हूँ गयो तो एक दाण। हाँ। मारना काटना पड़े मास। क्या? हाँ, मारा। हैं? हाँ, फुटिया ही तो। वो मजा आ जाता है ना। मु नी खाऊंगा यार। हैं? मु नी खाऊंगा। हाँ, नी तो तू अच्छा मत खाजे। कैसा? वो तो एक दाण शुरू शुरू सड़े। हाँ? फिर? फेर नी सड़े। अब मने एल के तो नी सड़े। अच्छा, मु एल के थोड़ा कम खा लूं। हाँ, है? कम खा, कम खा, आदत पड़ी जाय धीरे धीरे। हाँ, बिल्कुल, कम खा लूं। तो और कई खावेगा तू? हैं? हैं? पहला मु कई करूंगा ना, वाटक्या ना भी। हाँ। गुलाब जामुन ना भी लेवा री। हाँ, हाँ, हाँ। रसगुल्ला ने वाटक्या लूंगा चार। है के? गुलाब जामुन ले लांगा। चार गुलाब जामुन, रसगुल्ला ने रसगुल्ला ने ततबाई हगरा। तो कई के पासे बाद में खुटणो सही मामलो। हाँ। मालूम पड़ी पासे ततबा रई जा ने वाटक्या खत्म हो जा तो, फेर वाटक्या पहले तो हमटी लेनी पड़ेगा मने। चार ज लूं। हैं? हाँ। मु चार ज लूं। तू, हाँ, तू चार लेजे। कई के बाद में ध्यान रखणो पड़े ना भाई, मार तो माल ज्यादा रई जा ने फेर वाटक्या खुटी जावे तो कई कर लांगा। है के? ओ, ने मु वो भी खावां, बाजार रो हलवो, बाजार रो हलवो कई। हाँ? बाजार कोटे है रे बेटा? का? गाजर रो हलवो। अच्छा, वो, हाँ, वो वाटकी लई ने वो भी खाऊंगा यार। बोरो रई गयो थोड़ो यार, तो आवाज आवे कोनी क्या? हाँ यार, वो रोटी खाई ने भी जाऊंगा, बात। रोटा आज थी बंद अपने ने, सफा बंद कर दो रोटा। बिल्कुल बंद। हाँ, ये। चटनी खाई पानी पियो खाली, गरम पानी। अरे तू चुप रे यार। यार दो यार, एक यार, गड़गड़ मातो खाई। खाया यार। हरी वेगा मारो देखा यार। मारी बात सुन। पहला पल पर करूं। हाँ, ये नमक रो पानी पियांगा। हाँ, नमक रो। बिल्कुल पेट क्लियर हो जाएगा। अरे, बात तो सुनो। अरे, तू चुप रे, दूंगा जो है। बात करां अपन, कोई बात सुनवा के कई। का सिंतरा यार फिर? हैं? सिंतरा। तरीको करां, यो मैटर गंभीर है। अरे, बात तो सुनो। अरे, तू चुप रे यार। यार, दो यार, एक यार, गड़गड़ मातो खाई रयो। बंद कर यार। हाँ, दो, दो, एक और, एक और। अरे मारे। बंद रे, बंद रे। फालतू मातो खाई रो यार। कदी रो माने सला नी करवा दे रो बस। चुप रे, बात चाल री नी, बात का काट रो। दांत पीला करी, ही, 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 एक धुआं है की। हाँ यार, अरे, बात तो तेरी कर रहे यार। अरे, मजाक वई गई आज साल री खतरनाक। हाँ, तो क्या था अभी? सिंतरा। हाँ, सिंतरा। माचिस लावांगे। माचिस के? हाँ। तो अब 10 रुपया नहीं आपा कने यार। और स्टार्टर वेचना खुद का। तो हाँ, 10 रुपया तो आई जा। रास्ते हम टाइजा वेंडरा, कने करसाण में जा, दस तीस रुपया दे देगा स्टार्टर। अरे, न्यू कह रो। हाँ। कि अपने स्टार्टर वेचना। हाँ। तो यार, घर रा फिर यार। कई घर रा? बक्केगा यार। पक्के का ही? का? माने के मालूम स्टार्टर वेची तो। हाँ? मान के तो भैया, राते मारे मोटर बंद करी थी, तो स्टार्टर थो। बाद में कोई सोरा ले गया, माने के मालूम। हाँ, न्यू कह दांगा। और कई? हाँ, हाँ। एक काम करांगा। हाँ। अपने भले ही नी मोटर भी बेचनी पड़े, बेच दां। जीमणू नी सोडांगा। बाकी जीमणू सोडां नी का कणी हालत। सोडां नहीं। कई हालत नहीं सोडां। कणी हालत नहीं। अरे, बात, अरे सुनो। तू बच में कलबल, कलबल कर रियो यार। तो हाँ यार, आयो जदी रो आता कई सलाह मशवरो करवा नी दे रियो यार। फूट बच में यार। अरे हाँ यार। दिमाग खराब करे खाली मेरे। हाँ, क्या था अभी? आपे जीमणू नी सोडां। हाँ, जीमणू जरूरी है। जरूर। तेड़ा बहुत दिनों में आया है, जाना जरूरी है। जाना जरूरी है। तो काल खेड़ा कौन तेड़ा अपनों को फिर? कौन तेड़ा अपनों को? हाँ, बिल्कुल, कौन तेड़ रहा था अभी तक? हाँ। हाँ, अबे तेड़ा किसने? हाँ, ये अब तेड़ा की। हाँ। जीमने की फ्रेंड रिक्वेस्ट है ये हमें से। हम हैं भाई, बिल्कुल एक्सेप्ट करेंगे, एक्सेप्ट। हाँ। एक्सेप्ट तो करना है। बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ। अरे बात तो सुनो। अरे भाई, भाई रे, भाई रे, का नहीं यार। दिमाग खराब कर दे। आज तो भाई। हाँ। जाना तो पड़ेगा ही। हाँ, बिल्कुल जाना पड़ेगा। अपने वांसो देख ना। वांस लो का भी प्रीतिभोज ने क्या, किस किस के नाम है कई, ये वांस लो हाँ, फटाफट। हाँ, वांस लूं, मु ही वांस लूं, देखां है। हाँ, नहीं। फटाफट वांस लो। हाँ, प्रीतिभोज है 7 तारीख, 8 तारीख को। अरे, तो 8 तारीख को, 7 तारीख को प्रीतिभोज। हाँ। हाँ, तो अपना नाम देखो यार, फटाफट पत्रिका में। अच्छा, अपना नाम हाँ, देखां। नाम देखो फटाफट। नाम देखां नी। नाम देखो ना, वो जीमने की स्थान कहाँ पर है, वो देखो फिर फटाफट। हाँ? कहियो? ओ भाई। अरे बात तो सुनो। अरे तो चुप रह। इसे बेरी मारे तो आदमी है जो यार। ओ, कहियो, का कहियो? ओ। धणी मारे धणी, कोई वेंडो नहीं है जो थाने शादी में बुलावेगा, या तो मारी पत्रिका थी, हमजी गया नी? जीमणा। गया जीमणा, गया। ये गुलाब जामुन। ये भी गया। बर्फी, बर्फी। वा भी गई। तो कांदा हलवो। वो भी गयो। कई नी मलनो है, कई नी। स्टार्टर। वन। हाँ, तो दादा, वीडियो कैसी लागी या कमेंट बॉक्स में जरूर बताजो। और एक कमेंट तो करजो सही। हाँ, कम से कम एक। माने भले खाली ही लिखी ने मेलीजो रे, माने, मैं हमजी जावां, माने दिल हाँ, इमोजी लगाजो फुतरो, की बस, बात, बस। मैं जगह जग खुश हो जाऊंगा। हाँ। और वीडियो ने लाइक तो करना भूल जो मत। करजो, कर जो। ने जो लाल कलर रो सब्सक्राइब बटन है नी, विने दबाई चैनल ने सब्सक्राइब भी करी काढ़जो। बस, ने मेरे, ठीक मेरे घंटी है। हाँ। विने दबाईजो, ने ऑल पे सेट करजो। ये। तो ताकि अगली वीडियो थाणे कने सबसे पहला आवेगा। ये जगह जग काम। और थे मजा ले सको। हाँ। ठीक है ने?